Đung vêl, am nhi ama jubăr chang he. Ngko he nhŏng loi chương trình truyền hình tơ kang Pakoh Pakoh he, nau Đài Phát thanh Truyền hình thành phố Huế nơ. Đung vêl, am nhi ama jubăr chang he. 50 kuma suai, đung vêl, krung kơtăk he, bôn ntư giải phóng, kô tikuai nau mương Katu, ilih loi tâm tô tu mương koh đăng Nam Đông, huyện Phú Lộc. U bôn ntư đa a vai tâm tu păt xã định canh định cư, kô vi Thượng Lộ, Hương Sơn, Hương Hữu, Thượng Nhật, Thượng Long, a nha xã Thượng Quảng. Kual ntư a lim mo kuma ntoi ngko. A lưng vi ntư bôn đa tâm ran ntư nau Đảng, nau Nhà nước. Tikuai nau mương Katu ma kual ntư i bôn đa tă tâm tal tâng ka. Ăn i bôn tă a bôn đung vêl, ta lơi ngai bôn pơnhia sŭk, jor bênh a ji nơ. Ngko he nhŏng mo kma. A lim mo tâng kơna ăn pơ, u pôk tơnơng tâm bi klưng vêl, klưng mương ăn đai. Mŭk lăm tram klưng vêl, ăn tô tu mương koh Nam Đông, đa huyện Phú Lộc, thành phố Huế, đe ngai wi đe kơna ăn tô ô tô bôn mot. Rơmai ăn tô ti oh, koh đa so, kơna pơrjeh ni pôk cho đĭ tuh. Lăng kơna bi tor đa, a nhan te vêl neh, tô tu vêl ntih bôn pôk. Kô đơng koh yang tâm tô tu đa so, đe lư đĭ, kô kua ti a jê. Pơrchŭng a lưng koh, kô vi tâm tâng tơro tinga nđo điện. Vi trường học, klưng trạm, cơ sở y tế, a nha hạ tầng ăn kơnoh, i bôn ntư đa tă tơrli. Khăm ntư i bôn đa parăp tâm đa tikuai dân tô tu mương koh Nam Đông. Môi pan kơnoh, kô klưng ntư noh ăn lư ro, bênh u jor rưh đăng mương pakoh neh koh, kô tô tu klưng noh. Ta ring tâm a lưng mĭ tô 50 kuma suai, Nam Đông hoi neh, kô i bôn ntư đa nhŏng, môi mương pakoh, mương pakoh mbia tikuai ăn jor rưh, mơnuh kơrpeh ăn lư plih a ji nơ. Thì đến nay á, là nhìn chung về cái tình hình á, là kinh tế thì có phát triển, mà đặc biệt á, là về cơ sở hạ tầng. Nam Đông đung părui tâm vai trò lãnh đạo nau Đảng, tô ăn lư tơrưng tâm pran ăn i tă bôn kinh tế xã hội, đa chính quyền a nha tinh thần ăn i tă tă, i tă cha, i tă vai kinh tế nau nhân dân. Koi koh, ăn pưt tui tă kil ăn đai, i bôn đa hôm tâm ta lơi ngai. I ngai suai đĭ tuh ma kual ntư i bôn đa kơ tuh pali a jê. A nha ăn đĭ tuh ngkoh, kon năng jol, kơlŭng pơrngih a nưng. Te a suai ăn chô pơrchŭng tâm a lưng huyện Phú Lộc, Nam Đông kô đei moi kơlŭng bar huyện a pakoh, nđa tỉnh Thiên Huế ăn hoi a suai. Hoi neh kô thành phố Huế. Đăng neh, vi bar mương pakoh, pơrchŭng ăt tu mong. 44% kô tikuai mương Katu, a nha 56% kô tikuai mương Yuan, ăn tô te klưng huyện Phú Lộc, Phú Vang, Quảng Điền, a nha thành phố Huế, i sar tă cha, i sar ăt tâm đăng tu ăn tơme, đăng Nam Đông, tô tu ta tu ni ngai ăn miền Nam hoàn toàn giải phóng. Te keng koh, a lưng tikuai mương Katu, tiê kơi tui tô tu pruă ăn i tă pơđai klai ăn ka ket, i du canh du cư tâm tô tu trưng koh. Ma noh lư kai koh, koi tă i mo jên i bôn i tui đa pa tô, pa chô tâm tikuai dân, ăn i chô ăt i pơrchŭng định canh định cư. Jên i bôn đa tă tâm tô tu pruă neh, kô cán bộ đảng viên klưng trơn, đei lư đĭ tuh. Jên i bôn i tui tu muh, a nha i bôn pa chô tikuai dân i chô rơchung. Tikuai dân ma đei tê tui kơmăng, a nha tal tâng ka, kô bôn i tui đa a vai, klưng đung vêl a tăm. Tu păt xã định canh định cư nau mương tikuai Katu, bôn đa vai koh, kô vi Thượng Long, Thượng Quảng, Hương Hữu, Thượng Nhật, Hương Sơn, a nha Thượng Lộ. Mbo a lưng klưng i tui xã kinh tế mới nau mương Yuan, u bôn i tui đa rơchung mbo. Tă a vai tâm đung vêl ăn tơme, ten tôp, nđa Nam Đông. Cái nhiệm vụ này gắn liền các cái phong trào của địa phương trong cái nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương để động viên. Tikuai mương he kual đi tui đa ti lăt đĭ tuh, jên mbo đi tui tă pi khâm Nam Đông. A lưng vi tui bôn đa tâm ran nau Đảng, Nhà nước, vi pơrcha, vi tơrpor tâm tô tu ma long a kai pơnăn. Tikuai dân ăn kinh tế mới, ma đei đah đi tui tă tơme, i parưh tâm tơnoh tơrbet. I tă pi khâm đung su, kơna pơrjeh. Tô lim mo kumo tơtun, te ni sar tă kinh tế mới, pră tơrmong nau tikuai dân ma nha đi tui bôn jor bênh. Jông tâm bi klong ni pôk i cho te Nam Đông tô tu klưng huyện, thành phố, đei jol lư đĭ tuh, kô pưt trưng koh đa so. Cái tập tục lạc hậu của bà con á, thì hiện nay như vậy là tóm lại so với trước đây, như vậy là trước cái thời bao cấp thì tóm lại là nó còn, nhưng mà sau đó từ cái Đung vêl tikuai Katu ngai neh, kua đi tui i đa apitah tâm tui tơpan ân lĕ nâng krai. Jin i bôn tui đa tă a bôn tâm prăk tơrmong văn hóa ân tâm me, ân wi klâng noh ân o jăp. I chăm tun tă bi khoa học kỹ thuật, jin i bôn tui đa kil tâm tŏ tun nôm tơrnoh, a kei pơnăn ân i bôn chiam, a wi kơrpeh. Koi koh, kinh tế ân ta lơi ngai, u jor sơr. Dân he ma wi đi tui hôi bôn đa chăm tâm đa prăk tơrmong, a đa đung a boh. 50 kuma, koi yoh i pi te ngai ni pôk kinh tế mới, ndo tikuai mương Juan, ân i định canh định cư, ndo mương Katu, koi đe tâng ân i tă patoi pơndai ja, ndo mương pakoh đăng Nam Đông. Bi klong a wal ân i đầu tư ndo Nhà nước, a lưng klâng chương trình, klâng tâng kơna ân te mpưng i bôn tui pacho tâm tŏ tu klâng xã, klâng đung vêl ma kua tui bôn đa tă tâm kơna nhựa ja. Klâng tâng kơna ni mot tŏ tu đung vêl ma đe ngă bôn đa tă bi bê tông ja. Đa koh ja noh ân lư ja tui, ndo kơtư̆ kăch mang. Wi kơna, koi kơlăn te vêl neh tŏ tu vêl ntih, te vêl tŏ tu xã, te xã tŏ tu mpưng ndo piră Khe Tre, te Nam Đông i cho tŏ thành phố Huế ma lư siat ro tâm. Teng koh nông sản ân i tă a wai, koi ih wi nơm lăm ân i cham ri jol i bôn tui đung têk ni. Tơrvôi ni pôk i cho ndo tikuai dân, a kei a kon học hành ma buih năng tui đĭ tuh. Prăk tơrmong ndo tikuai dân đăng Nam Đông, koi koh ân bôn thin, a nha tal tâng ka bôn jor sơr. Điện, kơna, trường trạm, ma kua đi tui bôn đa tă tơrli. Nha đi tui u bôn parui tâm kơrpeh ndo tikuai dân đăng Nam Đông, ma kua đi tui đung đai tơrli tâm tŏ ân jor rưh ngkoh. Để trao đổi, giao lưu hàng hóa, rồi trao đổi về vấn đề cái văn hóa, đời sống là của giữa đồng bằng với các Bi tâng klâng kuma suai. Đăng neh, koi đe jol lư kơdit ngot. Klâng noh ni jok kam ma te ni tă nông thôn tâm me. Dự án ân ni tă pacho đa, công trình VAC ma wi ân đĕng. Tâng tien ta por ndo klâng dự án, jol wi ta por ndo tă ni niêng. Ân nha ni kĭ sŏk tă ndo să, đung vêl. Ân nha tal nă tui koi dân, jin i bôn tui kơrpeh ân piră hon neh. Đa koh ja tui noh ân i bôn tui pơrchung tă. Jin i bôn tui ta kil, piră ngen neh. Triển khai là về mô hình cải tạo vườn đồi, vườn nhà, giúp đỡ các hộ gia đình nghèo, hộ khó khăn trong việc cải tạo vườn. Dân hè ma đah di tui đa pitah tâm tŏ tu ro tơrnoh ân lĕ kơt kan. I reh choh đung chiam tâm nôm lăng kei pơrnăn ân wi kơrpeh kinh tế a jong. A lưng đah di tui i sua bôm plo ni bôn đung pangôh tŏ tu tơm tia. Đa pơdai ân tŏ đa tă. Koi koh ân dân hè i tă a wai kinh tế ta lơi ngai bôn jor rưh. Wi kơrpeh klât ngkoh. Noh ân lư đa hôm, ndo tâng ân i bôn đa tă a wai, ân nha ân i bôn parưh jor sơr ndo Nam Đông, koi ching bi tâng ân i tơrlăng, i tơrpor ndo tui koi mương Katu, ân nha mương Juan. Jin i bôn tui đa rchung bŏ tâm i tă a bôn đung vêl mương đa Nam Đông, bôn piră hon neh. Đăng neh, koi đe bui năng tui nong mo ân wi di tui i tơrping, ndo tui koi mương Juan ân nha Katu, bi klâng noh, văn hóa khet, kinh tế xã hội. Năm ân wi a mơh ngkoh, koi đe nha di tui bôn pachên. U bôn di tui đung patŏ, ân bui êm, klung lom plung, ndo rpuk rva, ndo mương Juan ân nha Katu. Tơkeng koh, koi đe lư tâm i tơrchom, ân nha mbŏ di tui wi trách nhiệm tâm tŏ tu pruă ân i tă a bôn đung vêl, ta lơi ngai, u jor rưh pi lư. Thì tức là nhờ là một mặt là cái sự quan tâm là của Đảng, của nhà nước. Mà mặt thứ hai là nhờ cái sự là, tức là Tui koi mương Juan ân nha mương Katu nôn tra ân nha hoan neh, koi đe ngăt pirơng koh, đe lư tơrlăng rơmoi, te pruă ân tơrpoi a kai kajô, tŏ ân bôn rơpô ân đĭ tuh, koi đe mbŏ di tui mơi lom, ân nha bôn jor sơr, đa koh di tui noh ni tơrlăng ân lư kai kanưh haje. Koi wi koh, an ninh chính trị bôn pi khâm, păt a tơrmong kinh tế xã hội ta lơi ngai u jor sơr. Păng hen ba bênh, ma đe mbŏ di tui rchung pơteng, jin i bôn di tui đa tă ta me, ta mương đa, đung vêl, ta lơi ngai pơrnha sŭk. Kuma 2024, chung ka klâng să tŏ tu mương koh Nam Đông, đe ngăt plih di tui chuẩn nông thôn tơm me. Klung koh, koi wi tŏp să, ăn kua di tui bôn đa kalư plih chuẩn nông thôn tơm me, mĭ tŏ 10 kuma suai. Kô đơi tŏ tu să kinh tế mơi nau mương Yuan, pơrơ̆ Hương Phú, Hương Lộc, Hương Xuân, a nha să định canh định cư nau mương Pako Ktu, kô Hương Sơn. Kơrpeh neh u dô ni hôm tâm tŏ tu kơchal, ăn lư krai dơi tui đo chủ trương đo Đảng, chính sách đo nhà nước, i bôn tui đông tă tâm tŏ tu mương Pako Nam Đông. Ntŭ păt atơmong đo tikuê mương Ktu, a nha mương Yuan, kuă dơi tui đo tă a vai, 50 kuma neh hên u. Trong đó có hai xã đạt chuẩn nông thôn mới nâng cao và bốn thôn được công nhận nông thôn mới kiểu mẫu. Đặc biệt là năm 2024 thì huyện đã tập trung xây dựng thị trấn Khe Tre đạt chuẩn văn minh. Kơrpeh neh tă a vai Nam Đông, u dô ni hôm tâm chính sách đo Đảng, nhà nước, i bôn tui đông tă lư wi kơrpeh. Bi klong kô, i bôn tui đông parui, trưng pran, te tal să, đo đung vel, a jên i bôn mbŏ, i bôn pachô pipli, tâm kanuat ăn lư o djăp pơrơ̆ klân kô. Tê keng kô, nkŏ i bôn tui đung tông, a lư krai kô, kô kô wi tui i bôn nông parui tâm kơrpeh, pruă tơmpă nau cấp ủy đảng viên te đung vel. Klŭng tŏng a ni bôn nông tă tâm klưng noh pruă tơmpă, a nha ni parưh đung vel jor săr. Tikuê dân te mưng koh Nam Đông, hoen neh, kô kuă dơi tui bôn đak i chăt tâm a lưng kô tek tanah, i ăn tâm i tui tŏ ni định canh định cư, i chăm i par păt atơmong, i parưh kinh tế xã hội. Mơi Nam Đông ăn địa tuh, nong kuma mong kô, kô hoen neh ma kuă dơi tui bôn đak ti lăt a dje. 50 kuma kô, kô đơi khăm dơi tui bôn đak ti ring nhong tâm a lưng ăn lư kai. Bi tŏng ni tơlang rơmoi, đak tikuê mưng Yuan a nha tikuê mưng Ktu. Bi tŏng tâng ka kơna ni bôn đak tă a bôn Nam Đông, ten neh nô. Kô wi dơi tui klong ni rchung, rpo a nha mbŏ dơi tui bôn rchung đo rpuk rva bar mưng Pako đăng neh. Đăng môn tŭ a Pako Nam Đông, đơi wi dơi tui wi kơrpeh lư pưt, lư kanưh. Kô kuăt dơi bôn dơi tui đak tă pipli tâm tŏ klưng noh pruă tơmpă, ni bôn dơi tui đak kanăk tă djên neh. Đung vel, ăm nhi ama jơ băt chăng he, i bôn dơi tui đông tă tâm tŏ tu lưn đai, i bôn pitah tâm tŏ tơpăn ăn lơi năng tưn năng krai. I bôn dơi tui đo chom tâm tŏ tu khoa học kỹ thuật, a jên i bôn dơi tui đak tă tal tâng ka ăn i parưh tâm kinh tế. Bôn đak kôch dơi tui noh ăn tikuê dân, tikuê mưng Ktu ni bôn đông ki sŏk tă. Bi tŏng kô, klưng tui chương trình, rmai kinh tế ăn plih tui bôn đak tă kô. Bôn dơi tui takil pơđai tâm tŏ tu păt atơmong, ăn te a ƀoh tŏ tu rpuk rva. A lưng kô, ăn klưng noh pruă tơmpă, ăn i bôn đak tă, ăn jor ƀêng kô tâm tŏ tu mưng Pako Ktu, ma plih tui bôn đak tă đăng neh, djên neh. Kô ha nhong ma kơmang ah. Tŏ tuang a kô, mưng Pako Mbia tikuê Nam Đông hoen neh, wi klưng a ƀoh tikuê nau mưng Ktu ăn hôi tă cha tă a bôn kinh tế. A pe đak ki sŏk tă tâm tal lơi ngai, tŏ tal noh pruă, a jên i bôn đak tă i mo, a wi tâm mŭ đông patŏ kơrpeh kinh tế ăn lư. I hơ wi nưm lăm ăn i parưh kinh tế a đak tô, ăn la a đak ƀoh, ma klưng tikuê kô, kô đơi jol kuai tui bôn đak vai tâm kơlăm tikuê ăn lư rô tâm klŭng klưng noh pruă tơmpă, đak đung vel, đak huyện. Ăn rô đak peng kô, bôn tui đak vai tơrưng, u katŭk tâm tikuê tâm klŭng đung vel, rchŭng tă, i parưh klưng rmai kinh tế đak ƀoh. Gia đình cảm thấy vui. Trước kia họ cần cho bò là, trước kia là wi ta por năn tăn i niêng. A ƀoh ma kua i bôn đung voi rôi tâm kơrŏ ƀan tâm kanh. A sui kua i tui hôm klưng a ƀoh kơnoh đung rôi a dje. Wi tŏ neh, tŏ ma đah i rôi. I ma lei mo kơtŏk kơrŏ. Đơi wi dơi tui u bôn parưh a krai. Djên a wi kinh tế a đak ƀoh. Hoi neh, ăn rô nau mương Pa Koh Katu, ăn tŏ tu a nga Koh Nam Đông kô. Kô đơi tŏ bi ăn i parưh klưng rmai kinh tế, koi đung đơi a krai tâm kơrăng nau mương. Klưng kơ ma sui, đăng neh tă pĭ ƀênh tâm đề án ăn i parưh lŏng kam. U đung patŏ kanuat, tal mương, wi môi noh pơđai. A lưng nôm tơnoh ăn wi kơrpeh kinh tế a yong neh. Klưng hội viên đo xã Hương Sơn, Thượng Quảng, Hương Phú kua i tui đah i đung đầu tư. I parưh tâm lŏng kam. A nha kua i tui u bôn đa vai tâm tô ba ƀoh ni choh kam ăn lư rôi tui đo xã đo huyện. A pe kua i tui bôn đa vai tâm tikuai đung plô đo xã đo huyện. Klưng pruă ne pasar payong tâm làng tơrnoh, i xây dựng tổ hợp tác, hợp tác xã nông nghiệp, nâng kei chăt tâm lưng lŏng kam. Trong đó là có cây cam, cây cam Nam Đông và sản phẩm VietGAP, OCOP của xã Hương Sơn. Tên i choh kam ma nhăn wi i tui nge pasai, ăn i tă tiêu chuẩn VietGAP. Bơ tô ăn bộ i tui xây dựng OCOP. Kô cứ đơi kei choh tă, ăn lư pơrtat i tui tô tô amơ ăn cán bộ kỹ thuật đa pi pasai. Bê tông ăn i tă cha i ƀon đung kachă kanteng, i trah hake, i chăm a wi pier, lăng tô ăn i ƀon i tui đa tă đar tâm đa pi rưi tơrma, kô đơi nge lư pơrtat i tui ƀon đung tơm ran tă, a jên long ma ƀon ƀeng pran, a nhăn lĕ wi tui ƀon đung đơi tâm tơrhao hŏ hŏk. Koi kô, nge ne, cứ ma wi tui ro kam pi răn ne. Klung tâng kô, ăn wi i tui ƀon đung pi tô tô pruă ăn lư rô i tui, đa klưng đảng viên tâm tô tô đung vel. Klưng đảng viên kua tui đah i ƀon đa tơrưng tă, ƀon katŭk tâm tikuai dân ta đung vel tun tă. Pruă ni tun tă, a ƀon kinh tế, ta ta pruă ni tă ro, i đung choh tâm tơrnoh ăn wi kơrpeh. Đa klưng i tui đảng viên, kô kua i tui ƀon đa faih tâm tô tô rmai lư ro, a jên tikuai dân mai ƀon tun soi. Tô ăn nu jor sơr tâm păr atơr mong kinh tế, đa ƀoh đảng viên, kô kua i tui ƀon đa faih tâm tơrưng, ăn jor sơr mbok. Bản thân là triển khai trực tiếp cho toàn thể nhân dân tại thôn mình và đồng thời trao đổi cái kinh nghiệm, những mặt tích cực mà mình đã làm được. Tơl nă đảng viên jor sơr, kô đơi ƀon i tui đung katŭk tâm đa tikuai ta dân ta đung vel jor sơr. Koi kô, ăn cứ ma kua i tui đung choh tâm nôm lăng amơ koi kô, kô đơi kei choh tă, ăn lư wi kơrpeh kinh tế. Năm kơlăm đảng viên mai tă kinh tế ma lơi hôi, kô lơi wi tui hôi ƀon pachô tikuai dân tun tă. Trước hết thì Đảng ủy hàng năm có một cái nghị quyết, nghị quyết tức là về công tác là phát triển kinh tế. Jên i ƀon i tui đa pơjong tiêu chí, tơl tâng ka i ƀon đa tă, a ƀon nông thôn ăn tơm me, pasar pơjong tâm đa xã Thượng Nhật. Kô xã ma kua i tui đung pachô tikuai dân, i parưh tâm klưng noh rmai kinh tế đa to, pasar pơjong tơroi. Jên đa kô, u ƀon i tui đung katŭk mbok. Koi kô, tô ăn i rchung pachô tâm đa cấp ủy Đảng, chính quyền, klưng tổ chức đoàn thể. Moi a lưng ăn i ƀon đa tă ro đa tơl nă tikuai ăn lư hôi i tui kô. Kô đơi wi đơi pưt, u ƀon đung katŭk tâm tô tô pruă ăn i ƀon đa tă ne. Klung kô, đảng viên đơi đung plô, i đung parui tâm kơrpeh, ăn i đung plô đa to. Mương Koh Nam Đông, tem neh hê nô, kua i tui ƀon đung tă, lư pơrtat i tui tô tô klưng tiêu chí xây dựng nông thôn ăn tơm me. Kơrpeh, kô chung ka klưng mương, đe nge pli i tui chun. Lăng kua i tui ƀon đa ka lư xã nông thôn ăn tơm me, u ƀon i tui đa pahôm tâm tô tô rmai ăn lư. Lĕ mo chi chôn ne, u đa apa tâm tô tô pruă ăn i tui lăt đĭ tuh jor sơr. Tă pơr nha tâm kơrpeh đa cán bộ, đảng viên, a nha nhân dân đăng mương Pa Koh Nam Đông. Ntu ăn wi i tui tikuai Katu, a nha tikuai Juan, kua i tui tơr lăng rmoi, mbok i tui tă a ƀon mương đa đung vel, 50 kuman neh hê nô. Đung vel, a mi ama ju băr chăng he. 50 kuman kô, kô đơi kơrloh tong kơna, ăn kua i tui ƀon đa tă pơrnil, ăn ta kil ta me i tui, tô tô klưng noh, tô tô prat rmong kinh tế, xã hội, ăn tô tô klưng xã ăn cho định canh định cư, đa mương Pa Koh Katu, a nha klưng i tui, mương Juan sar ăt đăng neh, đăng tô mương Koh Nam Đông, đa huyện Phú Lộc, thành phố Huế. Đa kô i tui, ăn đơi jol i tui pơrnil, ăn đơi lư ro i tui, ăn kanuat, ăn lư i tui na tikuai dân đa mương Pa Koh. Kô wi i tui đa Đảng, đa Nhà nước đa por jư nư. Chương trình truyền hình tơ kang Pa Koh he tuần neh khan tiệt jư nư. He lư ơn pa pla nhông, ta tu ni nhông lai ăp a pe nư.